Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhānaṃ jīvitassa na sakkā kenaci antarāyo kātuṃ. Buddhānaṃ uddissa abhihaṭānaṃ catunnaṃ paccayānaṃ na sakkā kenaci antarāyo kātuṃ. Buddhānaṃ dvattiṃsa mahāpurisalakkhaṇānaṃ asītiyānubyañjanānaṃ rasmīnañca na sakkā kenaci antarāyo kātuṃ. Buddhānaṃ sabbaññutañāṇassa na sakkā kenaci antarāyo kātuṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbe te rogā bhayā antarāyā vinassantu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. ဢၼ်ၼႆႉ သႃႇသၼႃႇ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ 2569 ပီ၊ သၵ်ႉၵရဵတ်ႈ ပီမႂ်ႇ 1387 တူဝ်၊ ၼိူၼ် 6 မႆႈ 28 ဝၼ်း၊ ဝၼ်းၸၼ် ၼီ ယၢမ်းထုၼ်းမႆႈ ၸဝ်ႈလူႇတၵႃႇ ပူးတၵႃႇ တူဝ်ၸဝ်ႈၼူၺ်း ဢိၼ်ႇတြႃႇၸိတ်ႉ မၼ်းသၢႆး ၶဝ် တင်းႁိူၼ်းတင်းယေး တင်းပီႈတင်းၼွင်ႉ မႃးၶွၼ်ႈမႃးတုမ်သီ ႁဵတ်းၸွမ်း မင်ႇၵလႃႇ တၢင်းၼီ လူႇတၢင်ႇဝၢင်းတၢၼ်း ၵမ်သိၼ်ၵမ်ထမ်း ငၢႆးၵေႃႈ တေထွမ်ႇ ၼမ်ႉၶၢမ်းတြႃး ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ၼႆသီ၊ ႁဝ်းငၢႆး ပွင်ႇလွင်ႈတြႃး ထမ်ႇမပတ မႆႈ တြႃးၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ဢၼ် ၸိတ်ႉတႁတ်ႉထထေႇရ ဝတ်ႉထု ၼႆသီ လဝ်ႈဝႆႉၶႆႈဝႆႉ ပွင်ႇလွင်ႈဢမိူဝ်း တေထွမ်ႇတေငိၼ်းၵၼ် ငၢႆး ၼႆသီ၊ သူၸဝ်ႈ တေၼွမ်းတူဝ်မိူင်းသီ ၶၢမ်ႇသီ ၼိမ်ၼိမ် တဵင်ႈတဵင်ႈသီ ႁၼ်ၼႆ ထွမ်ႇဢဝ် ၶိူင်ႈသႅင် ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ။ ၸိတ်ႉတႁတ်ႉထထေႇရ ဢမိူဝ်းမႆႈ ပွင်ႇလွင်ႈမထေႇ ၸဝ်ႈသလႃး ၸိတ်ႉတႁတ်ႉထ ၼႆသီဝႃႈ ပွင်ႇလွင်ႈမၼ်း ယွႆႈလွင်ႈမၼ်းသီ တြႃးၼႆႉ ႁေႃးမႃး။ ၸိတ်ႉတႁတ်ႉထ ၼႆႉၵႄႈ ႁူဝ်မၼ်းၼႆႉ ၸိတ်ႉတ ၼႆႉၵႄႈ ၸႂ်၊ ႁတ်ႉထ ၼႆႉၵႄႈ ၸွမ်းၸႂ်သီ ဢူႈၵႃႈသဝ်းၵႃႈ ၼႆသီ ႁူဝ်မၼ်း ၸွမ်းၸႂ်မၼ်းပၸဝ်ႈ ဢလၢင်းမၼ်းပၸဝ်ႈသီ ႁဵတ်းၵႃႈပႆၵႃႈ ဢမိူဝ်းမႆႈ ၸိတ်ႉတႁတ်ႉထ ၼႆ ၸဝ်ႈသလႃးႁဝ်း ၸိုဝ်ႈသႂ်ႇဝႆႉ။ ၸဝ်ႈသလႃး ဢမိူဝ်း ၵၼႆ ပဵၼ်ၵႃႈ ၼႆႉၵႄႈ၊ ၵၼႃႈမႆႈ မိူဝ်ႈပဵၼ်ၵူၼ်းမၼ်းၼႆႉ မၼ်း ၶႃႈငူဝ်းၶႃႈၶၢႆး လဵင်ႉငူဝ်းလဵင်ႉၶၢႆး မၢင်ငူဝ်းမၢင်ၶၢႆးသီ ဢူႈ။ ၼႆႉၵႄႈ မိုဝ်ႉလိူင်ဝၼ်းလိူင် မၼ်းတွင်ႉမႆႈ။ တွင်ႉမႆႈၵႄႈ တီႈၶၢင်ႈၸဝ်ႈသလႃး ၵူဝ်းတေပႃးၸဝ်ႈသလႃးၵႃႈသီ ၸဝ်ႈသလႃးႁဝ်းမႆႈ ၶဝ်ႈတေယင်းၵႆ ၼႆသီ မၼ်းၵႃႈ။ ၵႃႈယွၼ်း ၵႃႈယွၼ်းၼႃႇ မိူဝ်ႈမႆႈ ၸဝ်ႈသလႃးႁဝ်း ဢၼ်ၶဝ်ၵိၼ် ဢၼ်ၵိၼ်သီ တူဝ်ၸဝ်ႈပေႃး ဢၼ်ၵိုတ်း မၼ်းမႆႈႁႂ်ႈသၼႃႇ။ ႁႂ်ႈၵႄႈၼႆႉ လႅမ်ႈၶဝ်ႈၵႄႈ ၽၵ်းဢၼ်ၼီဢၼ်ၼၢမ်ႇ ၶဝ်ႈၽၵ်းဢၼ်ၼီဢၼ်ၼၢမ်ႇ ၵႄႈလၢႆဝၢၼ်ႇ ၵႄႈလၢႆၽၼ်း မၼ်းဢမိူဝ်းႁၼ်သီ ၵိၼ်။ ၵိၼ်ၽၵ်းလႃႈ ႁဝ်းၵႃႈၼီသၼႃႇၼႆႉ ႁၼ်ဢမိူဝ်းၸဝ်ႈ ဢေႃႈ ၶႅၼ်းသၢၼမ်ႉၼႆႉၼေႃႈၼႃႇ ဢၼ်ဢမ်ႇၼႆႈၼႆႈၵိၼ်။ ၵဝ်မႆႈ ၶႃႈၶႆႈသွင် ၶႃႈၶႆႈႁဵတ်းႁႆႈႁဵတ်းၼႃး ႁဵတ်းဢမူႉၼၵ်းသီလေႃႇ ၶဝ်ႈႁႃးလိူင် ႁဝ်းပေႃးၼီၼီၼႆႈၵိၼ်ၼႆႉ ၶႅၼ်းယၢပ်ႇ။ ၸဝ်ႈသလႃးၼႆႉ ၶဝ်ဢူႈၼၢႆၵိၼ်ၼႆႉ သင်ၵေႃႈမဝ်ႇႁဵတ်း ဢၼ်ၼီဢၼ်ၼၢမ်ႇၼႆႉ ၼႆႈၵိၼ် ဢမ်ႇလူင်းဢၼ်ၼႆႉ။ ၼႆႉၵႄႈ ၸဝ်ႈသလႃး မၼ်းမႆႈထၢမ် ၵႄႈၼႆႉ သလႃးၸဝ်ႈၶဝ် ငၢႆးလႃးၼႃႇ ၵူႈမိုဝ်ႉၼႆႈၵိၼ် ၸဝ်ႈတူငၢႆးလႃးၼၼ်ႉ ၼႆႈၵိၼ် ထၢမ်မႃး။ မၼ်းၵေႃႈၸႂ်လၢႆႈ။ ၵဝ်ၵေႃႈႁဵတ်းၸဝ်ႈသလႃးဝွတ်ႈၼႃႇ ၼီၼီတေၼႆႈၵိၼ်ယဝ်ႉ။ ၼႆႉမၼ်းယွၼ်းဢၶၢင်ႉသီ ၶၢမ်ႇသၢင်ႇၼႆႉ ပဵၼ်ၸဝ်ႈမုၼ်ၵႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉပဵၼ်ၸဝ်ႈမုၼ်မႃးၵႄႈ ဢၼ်ၼႆႉ ၵူႈမိုဝ်ႉ ၵူႈမိုဝ်ႉ ၵူႈဝၼ်း ၵၢင်ၼႂ်ၵႄႈလႃႈ ဢွၵ်ႇတူင်ႉသွမ်း ၼႆႉမၼ်းၵေႃႈလႃႈၵႃႈ တူင်ႉသွမ်း။ မူႇသွင်ၵူၺ်း ၵႄႈဢွၵ်ႇမႃးၸဵမ် ႁၢင်ႈၵႃး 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 ဢၼ်ၼႆႉၶၢၼ်ႉမႃး မၼ်းသၼႃႇ။ ၵိၼ်ၼႆႉ ၼီၼီၼႆႈၵိၼ်ၼႆႉ ပီးၵေႃႈပီးမႃးသၼႃႇ။ ၵေႃႈလႆႈ ၵူႈမိုဝ်ႉ ၵူႈဝၼ်း ၵူႈမိုဝ်ႉ ၵူႈဝၼ်းၼႆႉ ၸူဝ်ႈၵၢပ်ႈၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈဝႆႉလႃႈ တူင်ႉသွမ်းဝႆႉၼႆႉ ႁႂ်ႈၵိၼ်ၼႃႇ လႄႈၵေႃႈၼႃႇ ႁႂ်ႈပုတ်ႉထၵႃႉပဵၼ်ၵႃႈ လဝ်ႈပၢင်ႇၵႄႈ ၶိုၼ်ႈပႆၵႃႈၼႆႈၵိၼ် မၼ်းၸဝ်ႈၵႄႈလႃႈ တူင်ႉၼႆ ၼႆႈၵိၼ် ႁႂ်ႈၶၢၼ်ႉမႃး ၶၢၼ်ႉမႃး။ ဢၼ်ၼႆႉမၼ်း ဢၼ်ၼီၼီၵိၼ်လႃႈ ၶႂ်ႈပုၼ်ႈမႃးဝႆႉၸႂ် ၼႆႉ ၶႃႈလူင်းမႃးသၼႃႇ။ ၼႆႉၶႃႈၵေႃႈ လူင်းၵႃႈၵႃႈ ၶႃႈၵေႃႈ မႃးႁင်းသီ ႁဵတ်းဢမူႉၼၵ်းၼႃႇ ၼီၼီၶႂ်ႈၵိၼ် မႃးၵႄႈ ဢေႃႈ ၸႂ်သၼႃႇ လၢႆးၸဝ်ႈသလႃးၼႆႉ ၶႅၼ်းဢမ်ႇထၢင်ႇ။ ၶႃႈၵေႃႈ လႆႈယွၼ်းဢၶၢင်ႉ ၸဝ်ႈသလႃးႁဝ်း ၸူဝ်ႈပဵၼ်ၸဝ်ႈသလႃးမႆႈ ဢမူႉၵျွင်းၵၢၼ်ႁဵတ်း ၸွႆႈ ၼိဝ်ႇတေႃႇ ၼႆႉၼႃႇ မၼ်းၼႆႉ ၶၢမ်ႇႁႂ်ႈသၼႃႇ။ ငၢႆးၵႄႈ မႂ်းၸဝ်ႈၵေႃႈ ငၢႆးၼႆႉ တူႁင်းငၢႆးၼႃႇ ဢဝ်ငၢႆးလႃႈ ဢေႃႈ တူင်ႉသွမ်းၶၢၼ်ႉမႃးၵႃႈ ႁဵတ်းဢမူႉၵျွင်းၵၢၼ် ဢဝ်ပတ်းပတ်းၽဵဝ်ႈၽဵဝ်ႈၼႃႇ ၼွင်ႉၵျွင်းၼႃႇႁဝ်း ၼိူဝ်မႆႈၶႃႈၵေႃႈ ဝႃႈၽတ်းလိၵ်ႈၽတ်းလၢႆးၼႃႇ လိၵ်ႈပိတၵၢတ်ႈ သွင်ပိူင် ပရိယတ်ႉတိ တႃႇဝုၼ်ႇၼႆႉ ဢၼ်ဢူႈၼၢႆးၼႆႉ မၼ်းၼႆႉသၼႃႇ ၼႆႉၵႄႈလႃႈ သလႃး ၼႆႉၵႄႈၼႆႉ ဢၼ်တေမၼ်းမႆႈဢူႈၵႄႈ ဢၼ်တေ ႁႃပီလႄႈ လိၵ်ႈလႄႈ လိၵ်ႈလၢႆးလႄႈ ဝႃႈသွၼ်ႁႂ်ႈ မၼ်းၵေႃႈလႄႈ ဝႃႈဢူမ်ႈမႃးၵႄႇ။ ၼႆႉၵႄႈ ဢူမ်ႈၵႃႈၵႄႇၵႃႈ ဢူမ်ႈၵႃႈၵႄႇၵႃႈ ၼႆႉ ႁူႉၼူၼ်ႉမႃးသၼႃႇ။ ၼႆႉၵႄႈ မိူဝ်ႈမိူဝ်ႈလႄႈ ပျေႃႇၵေႃႈတႃႇၼႃႇ လႄႈ ၵူၼ်းမၼ်းမႄႈလႄႈ ၶႂ်ႈၽြီးၽြီး ၸဝ်ႈၼႆႉဢူႈ ဢမူႉၼႆႉ မႃးလႄႈ ၶႂ်ႈၵိၼ်တေၵိၼ် ၶၢင်ႈငဝ်းလႃႈ လူင်းပေႃႇၵႃႈၵႃႈ လဵၵ်ႉၵႄႇ ထုၵ်ႇၸၢင်ႈၼႆႉ ၸၢင်ႈၵႃႈသေၼႃႇ ၶဝ်ႁိုင် မႃးႁိုင်သေ ၶၢင်ႈငဝ်းလႃႈ ပဵၼ်ပေႃႇမႃးၸႂ်ၼႃႇ ၶၢင်ႈငဝ်းမႃးၼႃႇ ၶၢင်ႈငဝ်းယွၼ်းဢၶၢင်ႈ ၸဝ်ႈသြႃႇလႄႈ ႁဝ်းဝႃႈလႃႈ ႁူဝ်မႂ်ႇၼႆႉ ပဵၼ်ႁဵၼ်း ႁဵၼ်းလၢပ်ႈၼႆႉၵၼ် ၼမ်ႉ ၵဵပ်းၼႆႉထႃႈ ၵဵပ်းၼႆႉထႃႈ ၼႆႉၵေႃႈ ႁူဝ်မႂ်ႇ ၼႆႉယူႇတေႃႇၼႆႉ ၶၢင်ႈငဝ်းငၢၼ်းၼႆႉၼႆႉ ဢၼ်ၼႆႉ ဢဝ်ႁင်းတိူဝ်းၼႆႉ ဢဝ်လၢတ်ႉသတိၼ်းတိူဝ်းၼႃႇ ဢဝ်လႃႈၶၢမ်ႈႁႂ်ႈသၼ်ႇၼႃႇ။ ၸဝ်ႈသြႃႇမႄႈၼႆႉ ၽႂ်ၵေႃႈ မႃးယွၼ်းဢၶၢင်ႈၼႆႉလႃႈ ႁူဝ်ပေႃႇ ၵႅင်ႈပေႃႇၼႃႇ မႅင်းလႃႈၼႆႉၼႃႇ ငၢႆႈငၢႆႈသေလႃႈ ၶၢင်ႈငဝ်းလႃႈ ၵႄႇလဵၵ်ႉ ဢူမ်ႈလဵၵ်ႉလႃႈ ငၢႆႈၼႆႉၼႃႇ။ ငၢႆႈ ႁဝ်းလၢႆႉၸဝ်ႈသြႃႇၼႆႉဝႃႈၼႆႉ ၵူၼ်းႁဝ်းၶဝ်ႈၸႂ်ၼႃႇ ဢူႈၼႆႉၵိၼ်ၼႆႉ ဢမ်ႇလူင်း ၼီၼီၼႆႉၵိၼ်။ ငၢႆႈဢၼ်ၼႆႉလႃႈ သၼ်ႇၼႆႉ မၼ်းၵေႃႈႁူႉမႃး မၼ်းသၼ်ႇၼႆႉၼႃႇ။ လဵၵ်ႉလႄႈ ႁဝ်းၵေႃႈၼမ်လူင်း လဵၵ်ႉၼႆႉဝႃႈၼႆႉ လဵၵ်ႉၸဝ်ႈသြႃႇၼႆႉ ၵႂႃႇမႃးပဵၼ်ယႁၼ်ႇတႃႇလႄႈ လဵၵ်ႉလႄႈ ဢၼ်သူတ်းမႅင်းသၼ်ႇၼႃႇ ၶႂ်ႈလႄႈၵေႃႈလႃႈ ၼမ်လူင်း။ ပွင်ႇလွင်ႈဝိၼႄးၼႃႇ လွင်ႈသုတ်ႈတၼ်ႇၼႃႇ လွင်ႈဢၽိထမ်ႇမႃႇၼႃႇ လွင်ႈၽၼ်းၼႃႇ ၽၼ်းၼၼ်ႉၼႃႇ ဢတ်ႉထၵထႃႇဝႃႈ တီႇၵႃႇဝႃႈၼႃႇ မိူဝ်ႈမႂ်ႇမၼ်းၵေႃႈလႆႈၸူတ်ႇၸၢၼ်ႇ ၶဝ်ၵေႃႈလႃႈ မိူင်းမၢၼ်ႈႁဝ်းမႂ်ႇ ငၢႆႈၸဝ်ႈသြႃႇႁဝ်းၼႆႉ ၶလၢတ်ႉ လဵၵ်ႈၸဝ်ႈသြႃႇၵေႃႈ ၵႂႃႇယင်းၼႆႉ ၶလၢတ်ႉႁဝ်းမႃးပၢတ်ႉၵႄႈ ဢၼ်ၼႃႇ ဢမေႇရိၵႃႇ ၶဝ်ၼႆႉ ထႃႈၼႆႉလူင်း ငၢႆႈဢူဝ်ႈလႃႈ ငၢႆႈလႃႈၼႃႇ ထၢႆႇလႅၼ်ႇမႄႈပျေႃႇႁဝ်း လႄႇဝႄႇႁဝ်းယင်း ငၢႆႈမႃးပၢတ်ႉ ယပ်ႉၵေႃႈယပ်ႉ မႃးပၢတ်ႉသင်ၵႄႈလႃႈ လူင်းၵႃႈ ငၢႆႈ ဢၢႆငၢႆႈၵေႃႈၸႂ်ၼႃႇ။ ၵမ်ႈၽွင်ႈလႄႈ ပရိတ်ႉလႄႈ မဵတ်ႉတႃႇလႄႈ ဢဝ်ၼႆၵေႃႈယပ်ႉ ၽတ်းၵေႃႈယပ်ႉ ၸွမ်းမႂ်ႇၵေႃႈႁၼ်ၼႃႇ။ ၵမ်ႈၽွင်ႈလႄႈ ၶႃႈၶၢမ်ႈၵႄႈဝႃႈ ၼီႈၼီႈ တၢင်းၵဵင်းၵေႃႈ ၼီႈၸႂ်ၵေႃႈ မႃးၶၼ်ၼွင်ႉၼႃႈ ၸဝ်ႈသြႃႇ မႃးၶႃႈပဵၼ်ၼႃႈၼႆႉ ၶႃႈပဵၼ်ၼႆႉ ၶႃႈဢူဝ်ႈ ၼႆၼေႃႈလႃႈ ၵႄႈလဵၵ်ႉ ဢူမ်ႈလဵၵ်ႉ ယပ်ႉ ငၢႆႈသေ ဢၢႆႈသေၼႆႉ ႁူမ်ႈၼင်ႈ ႁူမ်ႈယူတ်ႈ မႃးပဵၼ်ၵႄႈၼႆႉ ငၢႆႈႁႂ်ႈၼႃႈ။ ၵမ်ႈၽွင်ႈၵႄႈ ႁူႉၼႆႉ ၶႂ်ႈပုၼ်ႈၸွမ်း မႃးပဵၼ် ယင်း ငၢႆႈငၢႆႈၵေႃႈလႃႈ မၼ်းၵေႃႈၸႂ်ႈဝႃႈလႃႈ ပျေႃႇၵေႃႈတႃႉၼႆႉ ၶႃႈၵေႃႈလႃႈ လူင်းပေႃႇၵႃႈၼႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၼႃႈ ငၢႆႈလႃႈ ထုၵ်ႇႁူၵ်းပၢၼ် ၸဵတ်းပၢၼ် ထုၼ်ႈမႃး မႃးသႃႇၼႃႇ ဢၢႆႈၵလၢင်းၼႆႉ မၼ်းၵေႃႈလႆႈၵူၼ်းၼႆႉ ၵူၼ်းတင်ႈႁိူၼ်းယဝ်ႉ မၼ်းလႆႈၵႄႈဢွၵ်ႇၸႂ်ႁိူၼ်း မၼ်းၸႂ်ႈဝႃႈယင်းၼႃႇ။ လၢတ်ႈမႂ်ႇၵႄႈၵႃႈၼႆႉ ႁဵတ်းဢမူႇၼၵ်း ပွၵ်ႈမႃး ႁၼ် ႁိူၼ်းၼႆႉ ၶေႃႈမႆႈ ၶဝ်ႈႁေႃမႆႈ ပမေးမၼ်းယင်း ၼွၼ်းၶွင်ၶႃႈၼၢတ်ႈၸိူင်ႉၼႆ ၼမ်ႉလၢႆးလႄႈ ႁဝ်းၵေႃႈယွႆႉၵၼ် သူပ်းၼႆႉၵေႃႈဢႃႈ။ မိူဝ်ႈၼွၼ်းၼၵ်းလႄႈ ႁဝ်းဢၢႆငၢႆႈၼႃႇ သူပ်းၼႆႉ ႁဝ်းဢႃႈၵေႃႈယင်း ၶဵဝ်ႈလႄႈ ႁဝ်းၵေႃႈၵတ်ႉသူ ႁူးၼင်မၼ်းၵေႃႈ ၶရွတ်ႇ ၶရွတ်ႇၼႆႉ မူသူ။ ၽူမ်လႄႈၵေႃႈ ယၢႆႈငၢႆႈငၢႆႈ မႃးႁၼ်ငၢႆႈမၼ်းလႄႈ ၸုတ်ႇငၢႆႈၶဝ် ဢၼိၸ်ႉၸ တုၵ်ႉၶ ဢၼိၸ်ႉၸ တုၵ်ႉၶ ၼႆလႄႈ ၶဝ်ပႆ ႁိုဝ်ၵေႃႈလႃႈ ဝႃႈပဵၼ်ၸဝ်ႈသြႃႇလႃႈသင် ၶဝ်လႃႈလႅၼ်ႈၵႃႈသၼႃႇ။ ဢၼိၸ်ႉၸ ဢၼိၸ်ႉၸ တုၵ်ႉၶ တုၵ်ႉၶ ၼႆလႄႈ ဝႃႈ ၶဝ်ႈၸႂ်ငၢႆႈ တိုဝ်ႉငၢႆႈမႃး ၼႆမၼ်းၼႃႇ ဢူၺ်း မၼ်းၵေႃႈလႃႈ တၢၼ်ႇၶၼ်ယဝ်ႉသၼႃႇ။ ၵႃႈၼႃႈပုၼ်ႉၵေႃႈလႃႈ တိုဝ်ႉႁူၵ်းပၢၼ်ၼၼ်ႉလႃႈၼႃႇ ထႃႇၵႃႈလုင်းၵႃႈ ထႃႇၵႃႈလုင်းၵႃႈၼႃႇ ဢၼ်ၼႆႉ လဵၵ်ႉလႄႈ တၢၼ်ႇထုၵ်ႇၼႆႉ ၼႆႉယဝ်ႉသၼႃႇ။ ဢၢႆႈမႄႈ ပွၵ်ႈၵႃႈၵႄႈဝူင်ႈၵၢင်တၢင်းမႄႈလႃႈ မၼ်းသေႃးတႃႇပၼ်ႇတြႃးၼႆႉ ၼႆၵႃႈ ၵႄႈၸဝ်ႈသြႃႇမႄႈထၢမ်ဢၶၢင်ႈ ၸဝ်ႈသြႃႇ ငၢႆႈၵေႃႈလႃႈ ဢၼ်မႃးမၼ်းလႃႈ ထၢင်ႇၼႃႇ ၼၼ်ႉၵေႃႈလႃႈ တေႃႇႁဵတ်းႁိုဝ်သၼႃႇ ဢဝ်ၶၢမ်ႇႁိုဝ်။ ငၢႆႈ လႃႈၶႃႈၼႆႉ မၼ်းႁင်းၼႆႉ လူင်းၵေႃႈမႃးလူင်း ႁင်းသူၵႃႈၼႆႉ ယေႃးသႂ်ႇၵမ်ႈၽွင်ႈၼေႃႈ ဢဝ်ဝႃႈ မႂ်းဢၶိင်းလူင်း မႂ်းၸွမ်းပႆတွင်ႉၼႃႇၼႃႇ ႁင်းလႃႈဢေႃႈၼႆႉ ၵႃႈသင်ၼႆႉ။ ၼႆႉမၼ်း ၸႂ်ၶႃႈလူင်းၶႃႈယင်းၼႆႉ မူတ်းၶႃႈယဝ်ႉ ၼႆသၼ်ႇၼႆဝႃႈၼႃႇ။ ၵႃႈၼႃႈပုၼ်ႉၵႄႈၼႆႉ လွင်ႈႁိူၼ်းလွင်ႈယေး ၶႃႈၸႂ်ယင်း လွင်ႈၵိလေႇသႃႇၵႃႇမ ငၢႆႈဢေႇ ဢမ်ႇႁႂ်ႈႁဝ်းမေႃၵေႃႈ ၸႂ်ဢိုင်ႇယင်းယူႇ တေႉၶႃႈၼႆႉဝႃႈ ႁႂ်ႈၵႄႈၼႆႉ တႆးၵေႃႉႁဝ်း ၸဝ်ႈသြႃႇလႄႈ ဢဝ်ဝႃႈ ဢၼ်ၼႆႉ ၶၢမ်ႈယႁၼ်ႇတႃႇၵၼ်ၼႆႉ မိူဝ်ႈတၢၼ်ႇသူႇၼႃႇ။ ၸဝ်ႈယႁၼ်ႇတႃႇလႄႈၼႆႉ ၶၢမ်ႈမၼ်းငၢႆႈတၢၼ်ႇပဵၼ်ၼႆႉ ၸဝ်ႈသြႃႇ ဢၼ်သေႃးတႃႇပၼ်ႇ သၵတႃႇၵႃႇမၼ်းၼႆႉၼေႃႈၼႃႇ လႄႇဝႄႇ ယႁၼ်ႇတႃႇပႆႇထိုင်ၵႄႈ ၸႂ်ၵိလေႇသႃႇ မိူဝ်ႈတႃႇမိူဝ်ႈပႆႇမူတ်း မိူဝ်ႈၶၢမ်ႈၽႅတ်ႇ ၶၢမ်ႈယႁၼ်ႇတႃႇၼႆႉၵႄႈၼႃႇ ၶၢမ်ႈယႁၼ်ႇတႃႇလႄႈ တၢၼ်ႇၵႄႈ မိူဝ်ႈ မမၼ်းၼႆႉ ပႃႇရႃႇၸိၵ တူၵ်းသၼ်ႇ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈမႃးသေ ၸဝ်ႈၽြႃးမႄႈၵႃႈၵေႃႈဝႃႈသၼ်ႇ ၸဝ်ႈၽြႃးလေႃးရိပုတ်ႉယင်း ငၢႆႈတႄႉၶႃႈၼႃႇ မၼ်းၸဝ်ႈငၢႆႈငၢႆႈ ၶႃႈမႃးတၢၼ်ႇ ယႁၼ်ႇတႃႇမႃး မႃးတၢၼ်ႇသူႇ။ လႄႈၵေႃႈ ၸဝ်ႈၽြႃးဝႃႈ ၸႂ်ႈမၼ်းဝႃႈၼႆႉ ၸဝ်ႈ ၶႃႈမၼ်း မၼ်းလႃႈၼမ်ၼႃႇ ပဵၼ်ယႁၼ်ႇတႃႇယဝ်ႉ မၼ်းပဵၼ်ယႁၼ်ႇတႃႇၵေႃႈသၼ်ႇၼႃႇ ပဵၼ်ယႁၼ်ႇတႃႇမႂ်ႇ။ လိုၼ်းၼႆႉသေၼေႃႈ ၼႃႇ ၸဝ်ႈဢလွင်းယႁၼ်ႇတႃႇတမိူဝ်ႈၸဝ်ႈၵေႃႈ ႁူၵ်းပၢၼ်ၸဵတ်းပၢၼ်ၼႃႇ ထႃႇၵႃႈလုင်းၵႃႈမႃးၵႃႈ ၶႂ်ႈသႂ်ႇၼေႃႈၼႃႇ ငၢႆႈပဵၼ်ၼႆႉ ၼႆသၼ်ႇၼႃႇ။ ဢလွင်းယႁၼ်ႇတႃႇတမိူဝ်ႈၸဝ်ႈ ငၢႆႈၶႂ်ႈပုၼ်ႈသႂ်ႇပဵၼ်ၼႆႉၼႃႇ။ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ အနဝဋ္ဌိတစိတ္တဿ သဒ္ဓမ္မံ အဝိဇာနတော ပရိပ္လဝပသာဒဿ ပညာ န ပရိပူရတိ။ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ၵႃႇထႃႇၼႆႉႁေႃး။ အနဝဋ္ဌိတစိတ္တဿ မိူဝ်ႈၸႂ်ႁဝ်း ၼိမ်ပႆႇၼႆႈ သမႃႇထိ ဢၼ်ပႆႇၶိုင်ႈ သဒ္ဓမ္မံ အဝိဇာနတော လွင်ႈသတ်ႉထမ်ႇမ လွင်ႈသူႇတေႃႇၵွင်း လွင်ႈတြႃးဢၼ်မျၢတ်ႈ ပေႃးထိပၵ်ႉၶိယ 37 ၽၼ်း လွင်ႈသတိပတ်ႉထၢၼ်ႇ သမ်ႇမပ်ႉပထၢၼ်ႇ ဢိၼ်ႇတြေႇ ပူဝ်ႇ ပေႃးၸင်ႇ မၵ်ႉၵင်ႇ ၼႆႉသေ လွင်ႈတြႃးၼႆႉ ႁဝ်းၼီၼီ မိူဝ်ႈပႆႇတွင်းၵႄႈ ပရိပ္လဝပသာဒဿ သတ်ႉထႃႇၼႆႉၵေႃႈၼႃႇ တိၼ်တုင်တိၼ်ဝဵၼ်း မၶိုင်ႈမၶိုမ်း ၼႃႇ။ ႁိုဝ်သေၼႆ ၼႆၵေႃႈ ၵႃႈၼိူဝ်မႃႉမႆႈ ႁူၺ်ႈပႃႈၶမ်းတၢင်ႇဝႆႉၼႃႇ မႃးလႄႈ ၵိင်ႈၶဝ်ႈတူၵ်းၵေႃႈ မႃးတွင်း ၵႃႈၼိူဝ် ၽွႆႈၼႃႈ ၵႃႈၼိူဝ် တဝ်ႈလႄႈ ႁဝ်းမႆႈ ၶွၼ်ႇပႃႉဝႆႉၼႃႇ မႃးလႄႈလူမ်းၽတ်ႉ တၶေႇၶဝ်ႈတူၵ်းၵေႃႈ မႃးတွင်း။ ငၢႆႈလႃႈၼမ်ၼႃႇ ၵူၼ်းပုထုၸၼ်ႇ ၵူၼ်းသႃႇထႃႇရၼ်ႇ ႁဝ်း မႃးလႄႈၵေႃႈလႃႈ သတ်ႉထႃႇၼႆႉ မႃးၶိုင် မႃးၵမ်ႇသေ ပၺ်ႇၺႃႇ ပညာ န ပရိပူရတိ ဝႃႈ ပၺ်ႇၺႃႇ တၢင်းၸႃႉ ဢၼ်ၼီႈၼႆႉၼႃႇ ဢၼ်ႁူႉသဵတ်ႈၸႃႇၼိဝႃႇၼႆႉ မႃးလႄႈၵေႃႈ ဢမ်ႇၵုမ်ႇ ဢမ်ႇတဵမ်ၼႃႇ။ ၼႆႉၵေႃႈ ဢုလ်ႇတႃႇမၼ်းၵေႃႈ မိူဝ်ႈပိူၼ်ႈၸဝ်ႈ သမႃႇထိ ဢမ်ႇၶိုင်ၵမ်ႇယေႃႈၼႃႇ ပၺ်ႇၺႃႇ သတ်ႉထမ်ႇမၼႆႉ လွင်ႈတြႃးဢၼ်ၼီႈ ႁဝ်းၵေႃႈၼီႈၼီႈ ၼႂ်းႁူႉၼႂ်းတွင်းယဝ်ႉ သတ်ႉထႃႇၼႆႉၵေႃႈ ၶိုင်ဢေႃႈၼႃႇ။ မိူဝ်ႈမိူဝ်ႈၵႄႈ သၼ်ႇၼႃႇ ပၺ်ႇၺႃႇဢၼ်ၼီႈၵေႃႈလႃႈ ၼႂ်းၵုမ်ႇယမ်ႇ။ အနဝဿုတစိတ္တဿ အနနွာဟတစေတသော၊ အနဝဿုတစိတ္တဿ အနနွာဟတစေတသော၊ ပုညပါပပဟီနဿ နတ္ထိ ဇာဂရတော ဘယံ။ ၸဝ်ႈရဟန္တာ ပဵၼ်ရဟန္တာ မႃးယေႃႈၼႆႉ မိူဝ်ႈမိူဝ်ႈၵေႃႈ လွင်ႈၵုသူဝ်ႇ ဢၵုသူဝ်ႇၵေႃႈ ၶဝ်မႅင်း၊ ဢၼ်တၶၢမ်ႇသင်ႇသႃႇရႃႇမႆႈ ဝူတ်ႉဝိပၢၵ်ႈၵေႃႈမႅင်း။ မိူဝ်ႈမိူဝ်ႈၵေႃႈ ၵိလေႇသႃႇ ၽယ ဢၼ်ၵိလေႇသႃႇၼႆႉ ၸၼ်ႉၼိူဝ်ၸႂ်မႆႈ လေႃးၽ တေႃးသ မေႃးႁ လႄႈ တမိူင်း ဢၼ်တူဝ်ပေႃႇၼၼ်ႉၼႆႉ မႅင်းယေႃႈ။ ၼႆငၢႆႈ ပွင်ႇလူၺ်ႈ ရဟန္တာ ၼႆႉ သင်ၼႆ ၸိတ်ႉတႁတ်ႉထထေႇရ် မထေႇရ် ၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်ရဟန္တာသေ ယူႇလူၺ်ႈမၼ်း ၵႃႇထႃႇၼႆႉ ႁေႃး ငၢႆႈသေၼမ်ႉ။ လွင်ႈပုထုၸၼ်ႇ ၼႆႉ သင်ႇၶႃႇမႆႈၵေႃႈ ငၢႆႈယၢပ်ႇၵႄႈ ငၢႆႈၵႃႈ ယင်းၼမ်ႉ။ ၵဝ်ၸဝ်ႈၵေႃႈ မိူဝ်ႈ ပဵၼ်ရသေႉ ၼႆႉ ၸႂ်တၼ်ႇႁႃႇ ၸႂ် ဝႆႉၸႂ်တၼ်ႇႁႃႇၼိဝႃႇၼႆႉ ၶႃႈလႄႈ ယႃႇၵႃႈ။ မိူဝ်ႈၵဝ်ၸဝ်ႈဢလွင်းၼႆႉ ရသေႉ ႁဵတ်းရသေႉ မိူဝ်ႈၶိင်းမိူဝ်ႈၽူၼ်ၵႄႈလႄႈ ဢေႃႈၸႂ် ႁႆႈၼႃးပိူၼ်ႈၸဝ်ႈ ဢေႃႈၸႂ် ၶဝ်ႈၽႃႉ ႁဵတ်းၽၼ်းသေ ပွႃးလိူင်ႇ ဢဝ်ၵိုတ်းဝႆႉ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၶူဝ်းၼႆႉ ႁၼ်ၸႃႉထႆးသေ ၶူဝ်းလိူင်ႇၼႃႇလိူင်ႇ ၶူဝ်းၵဝ်ႇလိူင်ႇ ၵိုတ်းဝႆႉ။ မိူဝ်ႈမႄႈလႃႈၸႂ်ၼႆႉ ၽူၼ်ႁဝ်းတူၵ်းမႃး ၼိၼ်ႁဝ်းယမ်းမႃးၵႄႈလႄႈ ဢေႃႈၸႂ်မႃးၼႃႇ ၶႂ်ႈၵႃႈပုၵ်ႇၼႃႇ ၶႂ်ႈၵႃႈၵိၼ်ၼႃႇ။ ငၢႆႈသေမၼ်းၵေႃႈ ၼႂ်းထႃႇၼႂ်းလူင်ၵႃႈၼမ်ၼႆႉ ၸဵတ်းပၢၼ်ၼၼ်ႉလႃႇ။ ၼႆႉၵႃႈလင်မႆႈႁႄႉ လႄႈပူႇ ဢၼ်ၼႆႉ သီႇၵဝ်ႇၵဵပ်းၵဵပ်းမႃး မႃးပုၵ်ႇ မႃးဝၢၼ်ႇ မႃးၵိၼ်သူၼႆႉၼႃႇ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ တႃႇၼႆႉ မိူဝ်ႈမႄႈၶၢင်းလီလီၵေႃႈၼႆႉ ႁဵတ်းၼမ်ၵၼ်ၵႃႈမႄႈ သၢမ်ပၢၼ်ယူႇၼႆႉၼႆႉ ဝတ်ႉဝတ်ႉၼႆႉ ဢဝ်ပၼ်ႇပၼ်ႇ လႅမ်ႈဢွမ်လႅမ်ႈ ပိုတ်ႇႁွတ်ႈ ၼမ်ႉမႆႈ။ ဢဝ်ၶႄႇ ဢၼ်တၶႃႈပေႃႇ ဢၼ်တၵီႇပေႃႇၼႆႉ ႁႂ်ႈမႅင်းၵေႃႈၼႃႇ။ ၸႂ်တၼ်ႇႁႃႇၵိလေႇသႃႇၼႆႉ ငၢႆႈသေၼမ်ႉ မိူဝ်ႈၵွၼ်ႇၼႆႉ လွတ်ႈၵႃႈၼႆႉ ပဵၼ်ရသေႉ လီလီၵႃႈၼမ်ႉၼႃႇ။ ၼဵၵ်ႉၶမ်ႇမပႃႇရမီႇၼႃႇ ထပ်ႉသၢင်ႈၵႃႈ။ ၼႆၵေႃႈ ဢၼ်ၼႆႉႁဝ်း လွင်ႈရဟန္တာၼႃႇ ဢၼ်ၼႆႉႁဝ်း မိူဝ်ႈပဵၼ်ပုထုၸၼ်ႇၼိဝႃႇၼႆႉ ႁဝ်းမိူဝ်ႈၵေႃႈယင်းၼမ်ၼႃႇ။ ဢၼ်ၼႆႉႁဝ်းၵျၢင်ႉဢွၼ်ၸႂ် မိူဝ်ႈၵဝ်ပေႉၵႃႈ ဢွင်ႇၵႃႈၼႆႉ ၸဝ်ႈရသေႉၼႆႉ ဇိတံ မေ၊ ဇိတံ မေ၊ ပေႉယေႃႈ ဢွင်ႇယေႃႈ ပေႉယေႃႈ ဢွင်ႇယေႃႈ ၼႆႉၵေႃႈ ၸဝ်ႈဝႃႈၵႃႈၼမ် လႅၵ်ႈၵႃႈ ဢမႃးသေၼႃႇ န တံ ဇိတံ သာဓု ဇိတံ၊ ယံ ဇိတံ အဝဇီယတိ။ တံ ခေါ ဇိတံ သာဓု ဇိတံ၊ ယံ ဇိတံ နာဝဇီယတိ။ ဢၼ်ပေႉဢၼ်ဢွင်ႇၼိဝႃႇၼႆႉ လွင်ႈၵိလေႇသႃႇၼႆႉမႆႈ ပၢၼ်ၼိုင်ႈပေႉယေႃႈၼႆႉၵေႃႈ မႃးလႄႈၵေႃႈ ဢၼ်တႁၢႆႉပေႃႇမႅင်း။ ဢၼ်တပေႉ ပေႉႁၼ်တႃႇယေႃႈၼႆႉၵေႃႈ ႁၢႆႉပေႃႇမႅင်းသေ ၵိလေႇသႃႇၼႆႉ တထႃႉပေႃႇၼိဝႃႇၼႆႉ မႅင်းၼႆႉၵေႃႈ။ ပဵၼ်သေႃးတႃႇပၼ်ႇၵေႃႈလႃႈ မၵ်ႉတြႃး ၽူဝ်ႇတြႃး ဢမႃး ဢၼ်ပိူၼ်ႈၸဝ်ႈထုၵ်ႇတတ်းၼႆႉ တတ်းၵႃႈ။ ဢၼ်ၵိလေႇသႃႇတူဝ်ပေႃႇမႅင်းသေၼႆႉ ဢမႃး မၼ်းၵေႃႈ level မိတ်ႉသႃႇတိတ်ႉထိၼႆႉၶဝ် ဝိၸိၵိတ်ႉသႃႇၼႆႉၶဝ် ဢၼ်မႃးယုမ်ႇၽြႃးတြႃးၼႆႉ မႃးယုမ်ႇၵၢမ်ႇ ၵုသူဝ်ႇ ဢၵုသူဝ်ႇ ဝိပႃႇၵ မႃးယုမ်ႇ ဢမႃး ႁဝ်း မၼ်းတတ်းၵႃႈ ဢၼ်တူဝ်ပေႃႇၼႆႉ မႅင်း။ ၵိလေႇသႃႇ ဢမႃး ပဵၼ်သၵတႃႇၵၢမ်ႇၵေႃႈ ဢဝ်ယွမ်း။ ဢၼႃႇၵၢမ်ႇၵေႃႈ တေႃးသၼႆႉ တတ်းၵႃႈ ဢၼ်ၵူဝ် ဢၼ်သွင် တတ်းၵႃႈ ဢၼ်လွင်ႈၵႃႇမၼႆႉ တတ်းၵႃႈ ဢမႃး တေႃးထႃႉပေႃႇၼႆႉ မႅင်း။ ပဵၼ်ရဟန္တာဢေႃႈလႃႈ ဢၼ်ၸတ်း ဢၼ်ၼႆႉ ၶပိၼ်ႇ ၼၼ်ႉ ၶပိၼ်ႇၼႆႉ တၼ်ႇႁႃႇ ပုင်ႇလူင် မူတ်းၵႃႈ ဢၼ်တထႃႉပေႃႇ မႅင်း။ ငၢႆႈၼႆသေ တံ ခေါ ဇိတံ သာဓု ဇိတံ၊ ယံ ဇိတံ နာဝဇီယတိ။ ဇိတ ဢၼ်ပေႉၼိဝႃႇၼႆႉ ငၢႆႈၼမ်ႉ ဢၼ်တႁၢႆႉပေႃႇမႅင်း ဢမႃးၼမ်ႉ ပေႉမၼ်ႈမၼ်ႈ။ ပေႉဢမ်ႇၼိဝႃႇၼႆႉ ငၢႆႈတဵၵ်းသေ ပိူၼ်ႈမႆႈ တဵၵ်းသိုၵ်းသေ ဢဝ်ႁၢႆႉၼေႃႈၵေႃႈ ၶိင်းလိူင်မႆႈ ပိူၼ်ႈ ဢမ်ႇသႃႇၵႄႈ ႁဝ်းမႆႈတဵၵ်းပေႃႇ ဢမ်ႇႁဝ်းဢေႇ ၸင်ႇဢွၼ်ၸႂ်ၼႆ။ ၸဝ်ႈၽႃႉမႆႈၵေႃႈ မိူဝ်ႈမႃးၶျွတ်ႉၵႃႈႁူဝ် ငၢႆႈၼႆႉသေ မၼ်းၼႆႉၵေႃႈ တြႃးၼႆႉ ထွမ်ႇၵႃႈငိၼ်းၵႃႈသေ လွင်ႈ သႃႇသၼႃႇၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈမႆႈ ႁဝ်း သင်ႇသႃႇရႃႇၼႆႉ သီႈယၢင်ႇ မႃးလႄႈၵေႃႈ ႁဝ်းႁၢႆႉၵႃႈ ပဵၵ်ႉၵႃႈ သုမ်းပေႃႇတူဝ်ပဵၼ် ဢၶႄႇပၢၼ်ႇၵႄႈ ဢမ်ႇၵႃႈ ဢၶႄႇပၢၼ်ႇၵႄႈ တမ်ႇပေႃႇၵႃႈ။ ၶိင်းလိူင်မႄႈၵႃႈ ငရၢႆး တရိသၢၼ်ႇ ပဵၵ်ႉတႃႇၵႃႈ၊ ၶိင်းလိူင်မႄႈ ပဵၼ်ၵူၼ်းၼီႈၽီၼီႈၵႃႈ။ ငၢႆႈလႃႈ ပဵၼ်ပဵၼ် ပေႃႇပေႃႇသေ ႁဝ်းပၼ်ႇသေ ဢူႇၼႆႉၵႃႈ ၵိလေႇသႃႇႁဝ်းၸဝ်ႈၼႆႉ မႃးပေႉမႃးဢွင်ႇၼႆႉ။ ငၢႆႈသေၵႃႈ ပဵၼ်ပေႉၼႆႉ ႁၢင်းၽႂ်ႁၢင်းမၼ်း လွင်ႈသတ်ႉထမ်ႇမ လွင်ႈတြႃးသူႇတေႃႇၵွင်းၼႆႉ လွင်ႈသတ်ႉထႃႇ ဝီႇရိယ သတိ သမႃႇထိ ပၺ်ႇၺႃႇၼႆႉၶဝ် ထပ်ႉသၢင်ႈသေ ၵိလေႇသႃႇႁဝ်းၸဝ်ႈ ဢဝ်ယွမ်းမႃး ယွမ်းမႃး ယွမ်းသေ ပၺ်ႇၺႃႇ တၢင်းၸႃႉ ဢၼ်ၼီႈဢၼ်ငၢမ်းၼႆႉလႃႈ ဢဝ်ၵုမ်ႇသေ သဵတ်ႈၸႃႇသီႇပိူင် တုၵ်ႉၶ သမုတယ ၼိရေႃးထ မၵ်ႉၵၼႆႉ ဢဝ်ႁူႉတွင်းပွင်ႇလႅင်းသေ ၼိပ်ႉပၢၼ်ႇတြႃးၼႆႉ ႁၢင်းၽႂ် ဢမႃး ဢဝ်ပေႃးၼႆၼႆႉ သေၸႃႉၵၼ်သေ ဢူႇၵၼ်တႃႉ။ အဘိဝါဒနသီလိဿ နိစ္စံ ဝုဍ္ဎာပစာယိနော၊ စတ္တာရော ဓမ္မာ ဝဍ္ဎန္တု အာယု ဝဏ္ဏော သုခံ ဗလံ။